အံႏထာꩻမုဲင်ꩻနဲ့၊ အံႏထာꩻအမျိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏအံႏထာꩻယိုခါ၊ အံႏ၊ ထဲင်းတဲ့ အံႏထွူလဲဉ်း၊ ထဲင်းတဲ့ အံႏထွူလဲဉ်းစု နဝ်ꩻဒျာႏနဲ့နော်။ အဝ်ႏအံႏထာꩻတွင်ယိုနဝ်ꩻ ဥပမာ နီအံႏနော်၊ eat eat စာႏ eat မဉ်နဲ့ အံႏထာꩻနော်၊ eat eat အံႏထာꩻနော်။ အံႏထာꩻမုဲင်ꩻနဲ့၊ အံႏထာꩻယိုခါနဝ်ꩻမုဲင်ꩻနဲ့၊ နီအံႏတွင်နဲ့၊ နီအံႏထွူလဲဉ်းနဲ့၊ နီအီးအံႏနဲ့ နဝ်ꩻဒျာႏနဲ့နော်။ နီသွဉ်းသီး မဉ်သွုံနဝ်ꩻ နီသွဉ်းအီးအံႏ နဝ်ꩻဒျာႏနဲ့နော် နီသွဉ်းသီး သွုံတွမ်ႏ verb infinitive နဲ့နော်။ အခဲငါနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အကူအညီကြိယာႏ၊ အကူအညီကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ ဝွေꩻတဲ့ can, could, shall, should, will, would, may, might, must နော်။ အီးလွဉ်တွမ်ႏနဝ်ꩻ၊ လွဉ်ထွူတွမ်ႏနဝ်ꩻမꩻ အီးလွဉ်ဗာႏ verb infinitive ဝွေꩻသီးတကဲ။ helping verb အကိုက အဝ်ႏထွာဒါႏ modal verb တကဲနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏ verb infinitive နဲ့နော်။ ယိုနဝ်ꩻ ယိုတဖြုံႏနဝ်ꩻ ယိုတဖြုံႏနဝ်ꩻ မဉ်သွုံနဝ်ꩻ ဝွံသွုံ အခဲငါနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ helping verb ကရိုꩻဒါႏ အကူအညီကြိယာႏနော်။ သွုံယိုတဖြုံႏနော်။ ထဲင်းတဲ့ အဝ်ႏထဲင်း verb 1၊ verb 1 နဝ်ꩻ အီးလွဉ်တဖြုံႏဒျာႏ။ နီသွဉ်းသီး subject နဝ်ꩻ မဉ်ထွာ အချေးနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံဗာႏတွမ်ႏ verb 1 အချေး၊ တွမ်ႏ subject မဉ်ထွာ အာနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံဗာႏတွမ်ႏ verb 1 အာနော်။ ဥပမာ မဉ်ဒျာႏနဲ့ we eat၊ we နဝ်ꩻ သွဉ်းထွာ အာ မဉ်နဲ့၊ we နဝ်ꩻ သွဉ်းထွာ လိုꩻအာတဲ့ eat နဝ်ꩻ သွုံဗာႏတွမ်ႏ ဖြုံႏယို မဉ်နဲ့ သွုံဗာႏတွမ်ႏ ဖြုံႏယိုနော်၊ s တပါတဝ်း။ ဥပမာ ယိုကိုနဝ်ꩻ မဉ်ထွာတဲ့ ပါခိုနဝ်ꩻ အံႏထာꩻ he eats တဲ့ သော့ဗာႏ s။ တမုဲင်ꩻဒျာႏ subject ကရိုꩻဒါႏ we နဝ်ꩻ အာတဲ့ နီသွုံဗာႏတွမ်ႏ verb 1 အာနော်။ တဲ့ အယိုနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻမꩻ သွုံဗာႏတွမ်ႏ s၊ he ကရိုꩻဒါႏ ဝွေꩻ ပါခိုနော်၊ သွဉ်းထွာ တဖြာꩻ၊ မဉ်တဖြာꩻနဝ်ꩻ အနီနဝ်ꩻ သွုံလိုဗာႏတွမ်ႏ verb အချေးနော်။ verb အချေးနဝ်ꩻ he eats မဉ်နဲ့ he eats ထဲင်းတဲ့ we eat, we eat နော်။ ယိုနဝ်ꩻ အချေးတဲ့ သွုံလꩻဒါႏ၊ အာတဲ့ သွုံလꩻဒါႏ။ ယိုနဝ်ꩻ တဖြုံႏ အီးလွဉ်ခွိုင် တဖြုံႏ။ ထဲင်းတဲ့ verb ယိုနဝ်ꩻ ဝွံသွုံ မဉ်ဒျာႏနဲ့ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻထွူဒါႏ တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻ အတိတ်ဖုံႏ မဉ်ဒျာႏဖုံႏနဲ့ နီသွဉ်းသီး ကမာꩻထွူဒါႏ ဟန်ရဝ်ဗာႏ ဒျာႏ ကထွူလဲဉ်းယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံတွမ်ႏ ate နဲ့နော်။ eaten ယိုနဝ်ꩻ အပိုင်းနဲ့ နီသွဉ်းသီး မာꩻထွူလဲဉ်း ယိုထာꩻနဝ်ꩻနဲ့ နီသွဉ်းသီး မာꩻထွူလဲဉ်း ထာꩻတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ ထဲင်းတဲ့ ဝွေꩻယိုနဝ်ꩻ သွုံတလွဉ်တဝ်း တ ဖြုံႏ။ ဝွေꩻယို အတငါနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ helping verb ကရိုꩻဒါႏ helping verb အကိုကပါဒါႏ verb to have နော်။ verb to have အကိုနဝ်ꩻ verb to have နဝ်ꩻ အပါလွဉ်ဗာႏ ခဲငါနဝ်ꩻမꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏ။ verb to have တကဲနဝ်ꩻ အီးပါလွဉ်ဗာႏ verb 3 ယိုဒျာႏနော်။ verb 3 နဝ်ꩻဒျာႏမꩻ verb to have တကဲနော်။ ဥပမာ I have အလွဉ်ဗာႏ ယိုဒျာႏနော်။ I have eaten my food. ခွေအံႏထွူလဲဉ်း ယို ခွေထာꩻအံႏ နဲ့နော်။ မဉ်ဒျာႏ ဝွံသွုံ မဉ်ဒျာႏ eaten၊ eaten နဝ်ꩻ ခဲငါ လွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အကူကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ verb to have၊ verb to have နဝ်ꩻ ပါလွဉ်ဗာႏနော်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ သွုံ verb 2 နဝ်ꩻ သွုံတဖြုံႏလꩻ၊ verb 1 နဝ်ꩻ သွုံတဖြုံႏလꩻ၊ verb 3 နဝ်ꩻ သွုံတဖြုံႏလꩻတဝ်း၊ ဝွေꩻတငါနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏတွမ်ႏ verb to have နော်။ ထဲင်းတဲ့ verb infinitive နဝ်ꩻ သွုံတဖြုံႏလꩻတဝ်း၊ ဝွေꩻတငါနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏတွမ်ႏ helping verb ကရိုꩻဒါႏ modal verb ဖုံႏနော်။ verb infinitive တွမ်ႏ verb 3 နဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အထူးခဲ ဝွံနဝ်ꩻဒျာႏ ဝွေꩻသီးတငါ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အီးလွဉ်တမျိုꩻ တလွဉ်တဝ်း၊ ခဲငါနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အကူကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ helping verb နော်။ ထဲင်းတဲ့ verb ing ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အီးလွဉ်တဝ်း တမျိုꩻ၊ အခဲငါနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ အကူကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ verb to be နော်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏတွမ်ႏ verb to be။ ဥပမာ verb to be နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့ am, is, are, was, were နဝ်ꩻဒျာႏနော်။ verb to be နဝ်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻ မဲ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်တဲ့နော်။ တမုဲင်ꩻ helping verb ကရိုꩻနဝ်ꩻ helping verb တမုဲင်ꩻနဲ့နော် မဲ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်နော်။ ယိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ် အနီ verb verb တဖြုံႏနဝ်ꩻ သွုံနယ် အဝ်ႏငတ်ꩻမျိုꩻနော်။ နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻလဲဉ်းဒါႏ ငေါဝ်းတငွါ၊ နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻလဲဉ်းဒါႏ verb ကြိယာႏတဖြုံႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံလꩻ အဝ်ႏငတ်ꩻမျိုꩻနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ တမုဲင်ꩻ eating၊ eating ကရိုꩻဒါႏ verb ing၊ verb ing နဝ်ꩻ ဥပမာနဲ့နော်။ eating ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဥပမာ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အလွဉ်တဖြုံႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏတဝ်း၊ မဉ်လွဉ်တဖြုံႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထွာလွဉ်ချူ noun။ ထွာလွဉ်ချူ noun၊ ထွာလွဉ်ချူ subject ဖုံႏနော်။ တဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ မဉ်လွဉ်နဝ်ꩻ လွဉ်မꩻ ခဲငါနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗာႏတွမ်ႏ တဖြုံႏ။ ဥပမာ I am eating. I am eating, I am eating my ခွေအံႏ ခွေ တမုဲင်ꩻ ထာꩻအံႏနော်၊ ခွေအံႏ ခွေထာꩻအံႏနော်။ I am eating. ယိုနဝ်ꩻ ထီႏနဲ့ am၊ am နဝ်ꩻ ထွာလွဉ် verb to be၊ verb to be အကိုနဝ်ꩻ verb to be နဝ်ꩻ အကူအညီကြိယာႏနော်။ တဲ့ ဝွေꩻတကဲနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏ verb ing နော်၊ verb ing လွဉ်ဗာႏ ခဲငါနဝ်ꩻမꩻ I am eating my food. ခွေအံႏလဲဉ်း ခွေ တမုဲင်ꩻ ခွေအဝ်ႏအံႏဒျာႏနော်၊ ခွေအံႏလဲဉ်း ခွေ ထာꩻအံႏ နဝ်ꩻဒျာႏဖုံႏနော်။ verb တမျိုꩻ ကသွုံလꩻဒါႏ ငတ်ꩻမျိုꩻအကိုနဝ်ꩻ verb infinitive တွမ်ႏ verb 3 တွမ်ႏ verb ing နဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အတလွဉ်တဝ်း တဖြုံႏဒျာႏ။ တဲ့ verb 1 တွမ်ႏ verb 2 နဝ်ꩻ အအီးလွဉ် တဖြုံႏဒျာႏ။ တဲ့ verb 1 နဝ်ꩻ ကွာႏဗာႏ အချေး၊ ထွားဗာႏ နီ subject အချေး တွမ်ႏ subject အအာ နဝ်ꩻတဲ့နော်။ subject မဉ်ချေးတဲ့ သွုံလꩻ အဖြုံႏချေး၊ subject မဉ်အာတဲ့ သွုံဗာႏတွမ်ႏ အဖြုံႏအာနော်။ ထဲင်းတဲ့ verb 2 နဝ်ꩻ အဝ်ႏတဖြုံႏတဲ့ သွုံ subject ချေးတဲ့ လꩻဒါႏ၊ subject အာတဲ့ လꩻဒါႏ၊ သွုံလꩻလို နီဖြုံႏနော်။ ဥပမာ ယိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏထာꩻနဲ့၊ ယိုနဝ်ꩻ အံႏထာꩻ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဗေင်ႏထာꩻ။ ဗေင်ႏထာꩻနဝ်ꩻ verb infinitive တမုဲင်ꩻ sleep၊ ထဲင်းတဲ့ verb 1 နဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ sleep၊ ထဲင်းတဲ့ sleeps။ ယိုဆို ယိုနဝ်ꩻ ကပါတွမ်ႏ s စာႏနဝ်ꩻ ထွာအချေးနော်၊ အချေးစာႏနဝ်ꩻနော် ထွားဗာႏ subject ပနီ subject ချေးတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ သွုံဗာႏတွမ်ႏ ချေး၊ ပနီ subject အာတဲ့ နီ သွုံဗာႏတွမ်ႏ အာဒျာႏနော်။ ယိုနဝ်ꩻ အာနော်၊ s ကတပါတဝ်းဒျာႏနဝ်ꩻ ဖြုံႏအာ။ ယိုနဝ်ꩻ အပိုင်းတွမ်ႏ verb infinitive နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အလွဉ်တဖြုံႏဒျာႏနဲ့။ verb infinitive နဝ်ꩻ ခဲငါနဝ်ꩻ အတလွဉ်တဝ်း တဖြုံႏ၊ verb infinitive နဝ်ꩻ အတလွဉ်တဝ်း တဖြုံႏဒျာႏ။ verb infinitive နဝ်ꩻ ခဲငါနဝ်ꩻ အလွဉ်ဒါႏတွမ်ႏ တမုဲင်ꩻ အကူအညီကြိယာႏ တမျိုꩻနော်။ အကူအညီကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ တမုဲင်ꩻ helping verb အကိုကပါဒါႏ modal verb နော်။ verb infinitive တငါ အီးလွဉ်တွမ်ႏနဝ်ꩻ တွမ်ႏ verb to do ကရိုꩻဒါႏ helping verb ကိုနော်။ verb to do တွမ်ႏ modal verb တကဲနဝ်ꩻ အီးလွဉ် verb infinitive။ ထဲင်းတဲ့ verb 1 နဝ်ꩻ verb 1 နဝ်ꩻ အီးလွဉ်ချူ ပနဝ်ꩻဒျာႏ။ verb 1 နဝ်ꩻ verb ကွာႏလဲဉ်းဗာႏ နီ subject နဝ်ꩻ အချေးနဲ့၊ subject နဝ်ꩻ အာနဲ့။ ထဲင်းတဲ့ verb 2 နဝ်ꩻ သွုံလꩻလို subject ချေးတဲ့ လꩻဒါႏ၊ subject အာတဲ့ လꩻဒါႏ။ ထဲင်းတဲ့ verb 3 ကရိုꩻဒါႏ verb 3 နဝ်ꩻတဲ့ အတလွဉ်တဝ်း တမျိုꩻ၊ ခဲငါနဝ်ꩻ အီးလွဉ်ဗာႏ helping verb ကိုကပါဒါႏ တမုဲင်ꩻ verb to have နော်။ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အပါလွဉ်ဗာႏ အကူအညီကြိယာႏ တကဲ။ ထဲင်းတဲ့ eating verb ing ကရိုꩻဒါႏ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ အပိုင်းနဝ်ꩻ ဒျာႏနေနေ ခဲငါ အီးလွဉ်ဗာႏ verb to be၊ verb to be ချူမꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ လွဉ်ဗာႏဒျာႏ၊ နဝ်ꩻဒျာႏတဲ့နော်။ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အတလွဉ်တဝ်း တဖြုံႏဒျာႏနော်။ verb ing နဝ်ꩻ မဉ်လွဉ်တဖြုံႏဒျာႏနဝ်ꩻ ထွာ verb တမုဲင်ꩻ ထွာလွဉ်ချူ noun နော်။ မဉ်လွဉ်စံဗာႏနော်။ ယို ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်ဗာႏတွမ်ႏ ကြိယာႏတဖြုံႏ အမျိုꩻက နီသွဉ်းသီး ကခွဲးဒါႏ ငတ်ꩻမျိုꩻနော်။ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်ဗာႏတဲ့ ခိန်ႏယိုတဲ့ ခွေသွဉ်း အီးရှင်းပြနယ်ဖေႏထဲင်းယင်းတွမ်ႏ ကြိယာႏကို ကရိုꩻဒါႏ အကူအညီကြိယာႏနော်။ ယိုနဝ်ꩻ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်တွမ်ႏ main verb၊ main verb အဓိကကြိယာႏ တမျိုꩻနော်။ တဲ့ သွဉ်း အီးရှင်းပြနယ်ဖေႏယင်းတွမ်ႏ တမုဲင်ꩻ အကူအညီကြိယာႏ ကရိုꩻဒါႏ helping verb နော်။ မဉ်ဒျာႏနဲ့နဝ်ꩻ မဲနဝ်ꩻ သွဉ်း အီးရှင်းပြနယ်ဖေႏထဲင်းယင်းတွမ်ႏ ခွေသွဉ်း ဗီဒီယိုနော်။ အတဲကါ အလို ကသေပလွဉ် verb တမျိုꩻနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံလꩻ ငတ်ꩻဒျာႏနော်။ ငတ်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻ မဉ်ဒျာႏ နီသွဉ်းသီး သွုံလꩻ verb 1, verb 0, verb 1, verb 2, verb 3, verb ing နော်။ နီသွဉ်းသီး ကဒေါ့ꩻလဲဉ်းဒါႏနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး သွုံလꩻနဲ့နော်။ ကိုဒါႏ အလို ကသေပလွဉ် စံတ အတဲ မဲ ခွေသွဉ်း ရှင်းပြနယ်ထဲင်းယင်း verb helping verb ကရိုꩻဒါႏ အကူအညီကြိယာႏနော်။